O Mose an Egiptia. O tchilatcho baro rai an Egipta kamas i tseli tikni morsh tchawen an o pani Nil te witsrell. O Moseskri dai khatras peskro tchawes an i korba un tchiwas les mank kol bare patria pash o pani Nil. O baro rajeskri tchai dikas o Moses an kol korba un las les pash peste. Hate was lo lakro tchawo. O Mose was baro. An Egipta hunte butren leskri menshi phares un landawa. Jaake kamas kowa o baro rai. O Dewel penas, te dell o Mose len kote win. Job djas glan lende an ko them Kanaan. Kowa them das lenge o Dewel.